So, wooinney, cre nee oo mairagh? Mairagh, nee'm shooyl ayns y voghree. Oh, as c'raad nee oo shooyl? Nee'm shooyl er ny croink moghrey mairagh. Oh, mie dy liooar. 'Sy jiass? Aye, nee'm shooyl er y clyst. Oh, yindyssagh, feer vie. As fastyr mairagh, cre nee oo fastyr mairagh? Nee'm goll dys Doolish fastyr mairagh. Mie dy liooar, as cre nee oo ayns Doolish? Nee'm shappal ayns Doolish fastyr mairagh. Feer vie, as cre nee oo kionnaghey? Nee'm kionnaghey arran as eeym as stoo cadjin, myr shegin. Bee, bee, shen, mie dy liooar, feer vie. As oie ny vairagh, cre nee oo oie ny vairagh? Oie ny vairagh, nee'm goll dys Balley Keeill Eoin. Oh, mie dy liooar, as cre nee oo ayns Balley Keeill Eoin? Nee'm gynsagh Gaelg ayns Balley Keeill Eoin. Yindyssagh, yindyssagh, feer vie. Cre'n traa nee oo goll dys Balley Keeill Eoin oie ny vairagh? Nee'm goll dys Balley Keeill Eoin oie ny vairagh ec mysh 7 er y chlag. Mie dy liooar, as cre'n traa nee oo çheet er ash dys Purt le Moirrey? Nee'm çheet dy valley mysh 10 er y chlag. Mie dy liooar. Oh, bee shen yindyssagh, wooinney. Bee. S'mie shen, as cre nee oo hene mairagh? Well, moghrey mairagh, nee'm gobbraghey moghrey mairagh ec yn Nunnery ayns Doolish, shen eddyr 9 as 12. As lurg shen nee'm gynsagh y Ghaelg eddyr 12 as 2 ec yn keeill ayns Doolish, as lurg shen nee'm gynsagh y Ghaelg ec yn Rovers ayns Doolish. S'mie shen. Cre nee oo oie ny vairagh? Well, cha nel mee shickyr. Er lhiam dy jeanym tannaghtyn sthie, as foddee dy jeanym jeeaghyn er yn çhellveeish as shen ooilley. Bee'm skee agglagh oie ny vairagh, though, terrible. Mie dy liooar. Gura mie ayd.